Salüt Lombardia. La Lombardéa ènnega, o Lombardéa de sangh, l'è la prima furma de lombardidà, de identidà lombarda. Ghe n'è ach öna segonda e öna tèrsa che m'ederà piö inàcc. La Lombardéa ènnega o Lombardéa de sangh la ciapa dét chi teritòre ché: l'Insubria, l'Orobia, l'Eméa e ol Piemut. L'Insubria l'è la Lombardéa de mès spostada a sira. L'Orobia l'è la Lombardéa ènnega de matina. L'Eméa l'è la Lombardéa ènnega de mesdé e ol Piemut l'è la Lombardéa ènnega de sira. Töcc chi teritòre ché i fa part del bassì del Pò e ghe n'è ach di óter, compàgn de la Val d'Òsta, di tuchetì de teritòre sóta encö la Fransa, di tuchetì de teritòre de la Liguria, de la Toscana, l'Eméa la rìa fina al Pàner, e pò dòpo gh'è ol Trentì de sira. Come se sa, bisògna considerà pò ach la Svìssera lombarda, ol Cantù Tissì e di óter tuchetì de teritòre che me sta mia ché a regordà, perchè i ére bestemiàcc sö 'nde la pelìcola 'n toscà de quach dé fa. Però la Lombardéa ènnega, 'n buna sostansa, l'è la Lombardéa ciapada dét del bassì del Pò. E l'è chèla furma de Lombardéa che la gh'à i reìs di sò populassiù 'ndi Lìgur, 'ndi Sèlcc, 'ndi Gai e 'ndi Romà, 'ndi Gòcc e 'ndi Longobàrcc, ma gh'è aca de considerà i Rècc e i Etrösch, che a la lontana i è la stèssa famèa. I reìs a chèla manéra ché i è chèste, e a lièl de stòria mè regordà ach che pròpe 'n chi teritòre ché i à ciapàt furma i Cümü Lìber, la Lega Lombarda e i Viscóncc, che i è chèi che i à zontàcc töcc i teritòre de la Lombardéa, a partì de la Lombardéa ènnega, e che i à facc öna spécie de ünificassiù de l'età de mès che l'à comportàt l'estensiù de l'aministrassiù de Milà e che l'à consolidàt, l'à facc dientà piö fórt ol nòm de Lombardéa, al de là di confì de chèla che encö l'è considerada Lombardéa. Ve'l dighe amò che quand che ü forestér al gh'éra de ègn de sà di mucc, al disìa mia 'ndó in Italia, al disìa 'ndó 'n Lombardéa, pròpe perchè la Lombardéa de l'età de mès la ciapàa dét töta la Cisalpina, töta la Padania, a partì de la metà de sira. Quinde, an sè dré a parlà de l'òvest, per capìs, de la Lombardéa Granda, che l'è la Lombardéa stòrega. Ün óter laùr de considerà l'è la lèngua. 'Nde la Lombardéa ènnega as parla i lèngue piö püre, disém issé, de la famèa galo-itàlega. Quand che s' vé a parlà de Lombardéa ènnega, mè pròpe considerà i lèngue che i vé parlade ché, che i è chèle che, s' podrèss dì, i è piö galo-itàleghe, ach se dòpo i va zontade la Liguria e i Romagne. Romagne che i ciapa dét aca Bologna e Ferrara. La segonda furma de lombardidà la consìdera pò aca la Liguria e i Romagne, e l'è la Lombardéa de sangh e de lèngua. A la fì, la tèrsa furma de lombardidà la consìdera invece la Lombardéa stòrega, la Lombardéa Granda, che l'è pròpe töcc i teritòre de la Padania, de la Cisalpina, la issé dicia Italia Ólta, che l'è ü nòm che l' me piàs mia tat e ve laghe pensà ol perchè, l'è mia tat malfà de capìl. Issé, i Lombàrcc i è prim de töt i Lombàrcc ènnech, i Lombàrcc de sangh, che pròpe 'nde l'età de mès i se furma, i ciapa ol sò nòm, che per mé l'è chèl piö giöst, e 'ndi sentenér che gh'è gnit dòpo, ach se gh'è stacia töta öna série de laùr che i à sberlàt sö ü pó l'üniù de töcc i teritòre, gh'è de dì che i à conservàt ol nòm fina al Risorzimét, che l'è chèl che l'à spantegàt sö ü pó töcc i pòpoi e l'à facc pèrd ol nòm de Lombardéa pò ach a chèle bande che i è considerade de mé Lombardéa ènnega. Ciapì dóma l'Eméa, per dì, la sità de Rès, che la se ciamàa fina al '800 Reggio di Lombardia, Rès de Lombardéa, e che encö l'è ciamada Reggio nell'Emilia, che l'è ü nòm sbagliàt pròpe perchè fina al '800 la gh'éra chèl nòm lé, e chèsto l' fa capì che l'Eméa, a la fì, l'è la Lombardéa de mesdé, perchè Eméa a l' völ dì negót. Stèss discórs mè fà per ol Piemut, che l'è la Lombardéa de sira, perchè Piemut, a la fì de la féra, a l' völ dì negót. L'è dóma ü nòm zeogràfech per indicà i teritòre de sira de la Lombardéa ènnega. Insóma, la quistiù l'è bèla complicada e l'è ach per chèl che s' fa chèle pelìcole ché, per sircà de spiegà e de faga capì a töcc qual l'è ol sèns vira, ol significàt piö pür che ghe dó a la parola Lombardéa, che, come l'è giöst che l' sìes, la gh'à de considerà töcc i teritòre che ó bestemiàt sö prima. Insóma, la Lombardéa ènnega, la Lombardéa de sangh, l'è ol cör, l'è ol sènter, l'è la cüna de la prima furma de lombardidà, e a chèla manéra ché l'è ol cör, ol sènter e la cüna de la nassiù lombarda. 'Ndi pelìcole ché considereró i ótre dò furme de lombardidà. Salüt Lombardia.